Abikirian akaisar luuni kolomunitos aanyanaret naka Ogulu kesi enyamunete apapakec auni kitoni Kyere ne ijulunitai kes aitolot aswam naka alokasuban. Augustine Esadu ŋes apolokiniton ekansulo lo itulikan ko Kyere. Eutaso ainumunum arai aicelebrating esakramentu ŋon lo Eucharistia, arai lolo ŋes apaaran na ekonere esakramentu ŋon. Yabian ijaunaso abikirian, ida abikirian auni erai nu epontos Ogulu, ida eras kesi abikirian nu orioŋeta ŋun alo Immaculate. Autai lolo aititiŋikin eoŋ kape chairman. Aititiŋikin abikirian ilolo toma apaaran na, sababu abikirian auni, adiopet erai adokita, kosodi aarei eraasi amwalimun. Reverend Sister Susan Akot Odong, abikiriata na eŋarenikite timu kere, ŋes abala ebe erai adiopet kotoma abikirian nu ijulunitai amuron na ituŋa, kosodi aarei asisianakinak. And I'm happy to say the three members of the institute who are remaining is being led by Reverend Sister Doctor Margaret Ajiku, who is a doctor at Soroti Hospital, and we have Sister Florence, who will be remaining, she's a teacher, and we have Sister Agnes too. So the three are remaining in safe hand. The parish priest is so welcoming, and we are so sure that nothing will happen. Our sisters will be happy because the PP is a real father. Sister Alice Aturo ŋes adiopet abikiriata na eyalama aboŋun aswam ore. Ijukunitai abikirian Ogulu abunere Kyere ijaanakin Kyere. Kwane toni Soroti, lem emamit abikirian nu Ogulu Soroti, kwane adauta alomun Soroti cut. Konye bere jasa ageun kede Kyere, konye ajeni ikaru lu epote oŋaren. Epote adolonokin imissions lu ejaasi Soroti kere. Kanu a TV East, Tolbert Edait, ko Kyere Catholic Mission, ko Kyere Town Council, ko Serere District.